ბიბლია არძოშ უმოს გავრცელებული დო ხეშა მალაფარ წიგნი რე. შილებე თქვა ხოლო გიღუდან ბიბლია ჸუდეს. თექ მოჩამილ სიბრძნე თქვა დო თქვანი ოჯახის დეგეხმარებუნა იცხოვრათ ბედნერო. თე წიგნი მომავალიშ იმენდის მარზენა. იეჰოვაშ მოწმეფი რთავაზენა ბიბლიაშ გურაფაშ თიცალი მეთოდის, ნამუთ დეგეხმარებუნა უმოსო ქინანჭათ თის. თქვა მითინ ვაგონძალუნა მიღათ თე რელიგია. უბრალოთ ქიგეგენთ, მუს ოგურუანს სინამდვილეს ბიბლია. შეილებუნა უფასოთ დიგურუათ ღორონთიშ სიტყვა. ვართ ბიბლია დო პუბლიკაციეფიშ ფარა გაინა ოგაფალი. თქვანდა რე დამოკიდებული, მუჟამ დო სო დიგურუანთ ბიბლიას დო მუსხი დროს დუთმენთ თეს. ბიბლიურ საკითხეფს მეჸუნელო დიგურუანთ. გურაფაშ პროცესიქ შილებე 10 წუთშე 1 საათშა გეგრძელას. ბიბლიაშ გურაფაშ დოჭყაფა ვანიშნენს, ნამდა ვალდებული რეთ იეჰოვაშ მოწმეთ გინირთათ. ვართ გამოცდეფ გაინა ობარებელი. თქვან ნება რე, მუნერ ტემპით დიგურუანთ ბიბლიას. თქვანით შეილებუნა გიშაგორათ ბიბლიაშ ოგურაფალო დამხმარე პუბლიკაცია. ირ გაკვეთილიშ წოხოლე გაღვენუნა საშუალება წინასწარ წეკითხათ დო გეგმირკუათ ოგურაფალ მასალა. ბიბლიაშ გურაფაქ შილებე ჩეტარინას ჸუდეს, ტელეფონით ვარდა ინტერნეტით. თქვა დიგურუანთ, მუჭო გიმირინუათ ბიბლიაშ ბრძნული რჩევეფი. თე რჩევეფი დეგეხმარებუნა აზრიანო იცხოვრათ. ბიბლიაშ გურაფა შეილებუნა მითხუათ ჩქინ ვებგვერდით. თეშ უკული ართ-ართ იეჰოვაშ მოწმე ქუნგაკითხანა, ნამუწკუმა ართო შეილებუნა ქიჩუათ ბიბლიურ საკითხეფშე.